Al sutra mihta malki, simi pitka praiska laikula mai kisna naiwa ani ani wina wan kaikisma sa. Yang sna pamnika waikna de Música Miskita. Bueno, naha na Maisa Paki Bas lawanka sa, wan wahmika aiwani wan kan sa, creo que nap nu apia sna si Doroteo Feldeman aiwanan sa sa kaka, wal wan wahmika ba mahka wan taurin paki wan sa. Naha na grupo kum maki kata ka Yakal Siksa, Vida Morales sait wina. El Kruta, creo que un sinan tani wina sa kasa, nap pali nu apia sna, wel witin bani wina kan sa ba. Wel, lawanka na Miskitu nani lawanka tilara kaka naha na clásico kum sa. Naha na nunca modika luras. Wan wahmika nani ba nan nan wal empezar takan sa. Ban Modesto Morales aiwanan tiempo kara, ba wina Larry aiwanan, ba wina kli naha. Wel, lawan ailal balan sa, Romel bara sa, ba wina Pedro takan, Chelmor takan, wel, manas pali bara sa. Yawan Miskitu ba talento kum brisa, talento ka uba pali pain sa, lawan aiwanisa que kulra waras. Solo kaikuya ba wan wal aiwan sa, bara man baha ba luki kulra wihki lan taki balbia kaka Miskitu lawana ba kau painkira pali aiwan sa. Naha na lika wisa maisa paki bas aisa ba yang wisa. Wel, de este se trata de un hecho de la vida real, de la vida diaria. Wel, wan wahmika wan tiarika nani ba samtaim mistik taksa, kau wahma tiara taim wel luhpa baikuya baku takuya taim, wel samtaim wan aisa kum kum ba obligar munsa, wel karna munsa a que ai luhpia ba tal vez skul diman kum wal bribia, o tal maestro kum, but dawan kum wal o, wel ba dera ailal bara sa. Man Miskitu sma sa kaka entender takaia man dukia sa yawan sna. Wel, yawan ba baha ba daukaia apia sa, si ya luhpia sa kaka, wel naha na man luhpia maia. Porque luhpa ba mahwaki aisika wala wala yabi bamna wel tanis dauki man taim wel tukta ba mapara saura taksa, tukta ba dia pat kum brisa o dia trabilka kum, salanka, problemka na kalmuk daukan taka luhpia aibaksa. Wel, baha ba saura pali sa. Aisika umpira luhpia kabia sin naha na aisika sa. Lalahkira kum kabia sin naha na man luhpiam sa. Wel, man encargar takuya ba creo que problema apia sa kaia sa. Bara wali kaiki na parte ka na lawanka na. Bara man luki kaiki luhpiam aisika ba umpira sa wisi but dawanka kumra luhpiam ba naha na man aisam wi pali o maestro kumra. Pero upla ba creo que ai luhpia ba kaka wan sa umpira kabia nahki kabia sin umpira natkara ai luhpia ba ta baikaia luksa. Man naha lawanka na wali kaiks. Bara man luki kaiks kali la pana ka bri kaiks. Bip sin bri kabia wauhkan. Wel, baku natkara yawan ba dera ba rait daukaia sa, saura ba daukaia apia sa. Luhpia sa kaka naha na man luhpia. Bara man luki kaiks wan lal ba yus munaia. Pero como lalah na sin pawa bri na mita dera ba sin rang man taksa. Wel, al sutra mihta malki, simi pitka praiska, wel ani ani wina wan walisma sa kaka tingki wisna kaikisma ba dukiara. Wel, walisma ba dukiara. Si wan an lamkula kum wan sma sa kaka wan uls, wan wis ani wina wan kaikisma. Bara ninam ba sin aibima sika bara lamkula kum mai blikaia ba dukiara. Wel, al sutra tingki mai wisna. Bara wan kabia.